जय सेवा। नना मंगम विषमराव, मत्तड़ीगूड़ा, ऊटनूर, आदिलाबाद जिल्ला। गोंडी साहित्य वेदिका, कोया पुन्नम जिल्ला प्रधान कार्यदर्शी, एमए, एमफिल, पीएचडी, आंथ्रोपालजी स्कालर। नना नेंड वेहवाल विषयम बतल इतेके, भद्रावती। मेटु केंजी मनकेटु। भद्रावती नगर इनवलु गोंडी साहित्य नगरगा तोले बचले पोरोल सोंजी मत्ता। ते गोंड्स इतेके लिहिकिया वायो, साड़ा करिया वायो, गोंड्स इतेके पुस्तकाल लिहिकिया वायो, इनवल उंदी लोकम नगा मंता। गोंड्स इतेके वीरकु साड़ा वायो इनवलु, वीर साड़ा तगा वेले पजा मंतेर इनवलु लोकम नगा उंदी मंता। ते तेनकु कारणम बोरू, साड़ा तगा पजा मंदन लासी कारणम बोर आंदिरू। ते तोले बतल जरता इतेके भद्रावती नगर इनवलु रावण राजु मत्ता असके, रावण कालम नगा मावोर रावण राजु मत्तुरु, ओना कालम नगा स्वर्ण युगम इंजरे, स्वर्ण कालम इंजरे इंदी। पालन आचोर डगुर चोकोट सोनेता पालन कीतुरु मावोर रावण। रावणता राज्यम इतेके बगा सूड़ते गिर सोनेतंगे रोहकु, गोड़ा बतल गिर मंदारते सोनेता, सोनेताई राज मत्ता। रामन गिरे, रामुन गिर अचोर आतल राज्यम मचले, बती रावणतुन सोनेता राज्यम मत्ता। बगा गिर सोन, रोनु बतल गिर मंदारते सोनेताई मत्ता। ते बदल आता इतेके रावण कालम नगा रावण बदल कीतुरु, विदर्भ राज्यमुनु बदल कीतुरु इतेके संगीत लासी, मावा संगीत ज्ञानमु अभिवृद्धि आयन लासी अदु विदर्भ राज्यमुनु दानम कीतुरु। अहने बदल आता इतेके तोले शंभुक अनि तुंगभद्रा ऊरु राजलीरु मत्तेरु। राजलीरु शंभुक इनवालु नालवेन सागतुरु सेडमाकी आंदुरु। ओरु रामटेक नगा सोंजी खूब डगुर तपस्स कीतुरु। तपस्स बारी कीतुर इतेके रावणता जीवन चरित्र लिहिकियन लासी खूब डगुर तपस्स कीतुरु। तपस्स कीतेके बदल आता, रावण राम युद्धम आतेके रावण वध आतुरु। असके बदल आता इतेके वीरु ब्राह्मण्स इतेके आर्युल बदल कीतेर इतेके कोइतुरकुनु गोंड्सकुनु लिहिकीले, ग्रंथालकु लिहिकीले अधिकारमु सीचिलुरु। अधिकारम सीमाकी अदेन लासी मावुरु इनके गिरे ग्रंथालक लिहिकीवलाई, साड़ा करीवलाई वेले पजा मंतेरु। ते बदल आता, शंभुकना वेलाड तुंगभद्रा, तुंगभद्राना पोरोडने भद्रावती नगर इंजेरे इंतेरु। अदु तुंगभद्रा बदल कीता इतेके तनवोर साहिबाना पोरोल ओनत वेले डगुर इच्छा मत्ता, वेले ग्रंथालक लिहिकियाना, रावणता चरित्र लिहिकियाना, मावा गोंडवाना इतिहास लिहिकियाना इंजेरे वेले डगुर इच्छा मत्ता। ते तुंगभद्रा बदल कीता की बचले ग्रंथालक लिहिकीता, खूब वेले ग्रंथालक लिहिकीतेके वीरु ब्राह्मण मुनुल्क बदल कीतेर इतेके अव लिहिकीता अव ग्रंथालकुनु बदल कीतेरु। तड़मी वाटसी डुंडसीतेरु। डुंडसीतेके तुंगभद्रा तनवोर साहिबाना इच्छातुन पूरी कीता, बचले मावा गोंडवाना चरित्र इतिहासना पुस्तक लिहिकीता, साहित्यम लिहिकीता, बती अवकुन बतल कीतेरु आर्युलकु। इतेके मावा गोंडवाना देशम नगा दुसरुलकु, दुसरुरु इगे आगमनम आता इतेके दुसरु आर्युलकु महगा वासी दाड़ी कीतेरु। मावा साहित्यमुन पोरो दाड़ी कीतेरु, मावा चरित्रत पोरो दाड़ी कीतेरु, मावा राज्यलकुन पोरो दाड़ी कीतेरु। बसकैते रावण वध आतायो, मावुर अचुर डगुर गोंड राजाल मत्तो रावण, ओना वध कीतेर असके मावा साहित्यम गिरे, मावा राज्यम गिरे नेटवेरी गिरे मावा सुद्रेमायवाल आसेर सेले। नेंडु करिवडा गिर पजा मंतटु, संदिग्ध पजा मंतटु इतेके आर्युलकु मावा गोंडवाना देशम नगा वासी माकुनु बचले बूड इरसेर मंतेर इनवलु नेटायो, बचले युगालकनालु ताकसेर मंता इंजेरे इदु मरटु। भद्रावती तुंगभद्रा इतेके मावा वेले डगुरु साहित्यकारिण आंदु। नेंडु शंभुकना इतेके मावुरु नालवेन सागतोर सेडमाकी, सेडमाकीना वेलाड आंदु। तोल्लेन अस्के रावण कालम नगने अस्केने वेले डगुरु इतिहास लिहिकीता, वेले चदुवता। ते नेंडु मरट बारी पजा मंतट इतेके वीरु आर्युलकु नेंड गिरे माकु, नेटवेरी गिरे माकुनु मावा इतिहास लिहिकेसी से सेलुरु, मावा राजु माक वायसी से सेलुरु अनि मावा बतल गी मंदर अवकुनु माकुन मुन्ने वायसी से सेलुरु, बारी इतेके नेंडु वेले दाड़ी जरगसेर मंता। जय सेवा समदिरकुनु, जय सेवा समदिरकुनु। मावा जंगुबाई चानलतुनु सब्स्क्रैब कीमटु, शेर कीमटु, कामेंट कीमटु। जय सेवा। मीकु दहा